Nê kuh kơ 'bok bơtho, thây bơtho, kră hnam yang, đĭ đăng 'nhŏng oh khul bơngai lui bơ̆n lăm jơ kơsơ̆ măng 'nâu. Nê bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang Yêsu, Sư jur lăm teh đak jing kon bơngai. Nê truh kơ jơ 'nâu Sư đei tơdrong gleh, gơp rôp Sư, nê pơmat noh yua kơ Kră Yang Yêsu Sư 'mêm kơ bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Nê lăm jơ 'nâu bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong kŭm kuh 'nâu, đei bơih hla ar tơdă lăm tơdrong kŭm kuh. Nê phŏ ưh tam đei. Inh đei roi tơbăt bơ̆n mă minh 'nâu bơ̆n hơri bai Yêsu Yang 'mêm, sô̆ sư 45. Mă 'bar, krao khan pơih jơ kơnh, mục sư Hning. Mă pêng, khul druh tơdăm puăn tŏ pơlei hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, Liơ 'Bok Pơklaih. Mă puăn noh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Mă đăm, Kră Yang chu iŏk tơdrong gleh, khul hnam tơnŏ pơlei Dŭr hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Drâu, nê bơtho, truyền đạo Hmat. Pơh 'nâu krao khan kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, krao khan đĭ đăng. Mă hngam, bơ̆n mưng dơ̆ng lăm tơdrong hơri, kư̆m lei khul hnam tơnŏ pơlei Dôr 1, 10.000 'nu linh jang 'lơ̆ng. Đang noh kơnh bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong huch sa, jao kơ 'bok bơtho. Mă 10 đei roi tơbăt, kơnh kră hnam yang đei roi tơbăt đei tơdrong kiơ. 11 bơ̆n hơri Haleluya. 12 noh krao khan kat pŭn hiôk, 'bok bơtho. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n lăm jơ 'nâu. Đei hơmet lăm âu bơ̆t đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh thư ký ră. Nê 'bok Luih sư ưh tam truh tơ âu. Yua kơ lăm jơ kơsơ̆ 'nâu lu kră hnam yang sư đei hơmet lăm hnam 'nâu tơ hơnăp bơ̆n âu. Đơ̆ng Yuăn jang noh. Lei noh, nê đei kơsơ̆ 'biơ̆. Lei noh bơ̆n roi pơtơm lăm tơdrong kŭm kuh 'nâu. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu apinh bơ̆n pơih bai hơri, khul reh sư reh. Bơ̆n hơri bai Yêsu Yang 'mêm, sô̆ 45. Bơ̆n hơri trong 1, trong 2, bơ̆n iung, bơ̆n hơri trong 3, 4. Yêsu Kră Yang Sư 'mêm kơ bơ̆n, ling lang hŏm hŏm ưh kơ tơgĭ, Sư tang tơ 'long pơglang. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hơdai minh jơhngơ̆m đon, apinh 'bok bơtho krao khan. Nhôn chơt hiôk bơnê kuh ư-ang kơ Ih Kră Yang 'Bă lu nhôn oei păh plĕnh ti. Ih bơih Kră Yang Tơ'ngla mơsêh prang kơtang, đĭ đăng tôm tơdrong păh plĕnh lăm teh đak lăm tơpang ti Ih ngăl. Nhôn chơt hiôk bơnê kơ Ih Kră Yang lăm tơdrong 'mêm Ih, tih ưh kơ băt dang yơ, jrŭ să ưh kơ băt dang yơ, tơdrong 'mêm mă sơ̆ dang ei ling lang. Tơ noh bơnê kơ Ih Kră Yang lăm năr 'nâu, đĭ đăng khul bơngai lui mă jơ̆p kơ teh đak ôh Kră Yang, đei tơdrong mă 'blŏk hơdơ̆r kơ Ih, Kră Yang Tơ'ngla mă 'mêm kơ lu nhôn. Ih jur jing kon bơngai păng Ih chu phep đep yom thoi bơngai đĭch, Ih chu lôch pơmat tôm tơdrong. Kră Yang nhôn bơnê kơ Ih lăm jơ kơsơ̆ 'nâu, lăm hnam hơkŭm nhôn hơdai đĭ đăng. Lăm jơ 'nâu Kră Yang nhôn hơkŭm 'blŏk Ih Kră Yang jĭ jăn pơmat tat yua kơ tơdrong yoch nhôn. Jơ 'nâu nhôn pơtơm hơkŭm wă kơkuh, wă pơư-ang hơnăn Ih, wă Ih oei hơdai Ih wei lăng tơgŭm đơ̆ng blŭng a, đĭ đăng tôm tơdrong mă đei tơdă hơmet bơih, kiơ̆ kơ bơngai wei lăng sư đŏk bơih. Tơ noh jơ 'nâu nhôn pinh piơr pơjao kơ Ih, jơ hơkŭm 'nâu wă kơ Ih wei lăng, Ih pơgơ̆r đĭ đăng tôm tơdrong. Mă đơ̆ng khul hơri reh brŏ, đĭ đăng tôm tơdrong wă ư-ang hơnăn Ih, kư̆m đei bơtho tơ'blŏk nơ̆r Ih, kư̆m wă kơ đei huch sa 'blŏk hơdơ̆r mă đĭ đăng tôm tơdrong jang, đơ̆ng blŭng a truh kơ jơ keh kơnh, wă Ih oei hơdai đĭ đăng tôm tơdrong gơh rơnŭk rơnua hiôk 'lơ̆ng. Nhôn bơnê kơ Ih Kră Yang, đĭ đăng kơ lu nhôn đei hơkŭm tơ âu, 'nâu tơdrong mă Ih oei hơdai tơgŭm nhôn tôm tơdrong, kư̆m đei lu mơnah jĭ jăn păn hnong, tơ hnam pơgang đe, tơ hnam tơnŏ, tơ lăm hnam kơdih, pinh Ih mơnat Ih oei hơdai Ih wei lăng Ih tơgŭm tôm tơdrong. Pơmăng dah jơ wă hơkŭm 'nâu, wă Ih oei hơdai đơ̆ng blŭng a truh kơ jơ keh hăm rơnŭk rơnua hiôk 'lơ̆ng đơ̆ng lăm Ih. Pơjao kơ Ih krao khan hăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n kuh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh đĭ đăng bơ̆n tơ oei. Lăm jơ 'nâu bơ̆n mơ̆ng lăm khul hơri puăn tŏ pơlei, druh dăm hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ bai Liơ 'Bok Pơklaih. Pinh khul hơri tŏk tơ âu hơri. Pinh đĭ đăng 'nhŏng oh bơ̆n đơ̆ng oei tơ rin mơ̆t tơ lăm tơ oei đei bơnê hơi mơ̆n. Kuh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng tơchĕng pơma hơdai lăm tơdrong hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Noh nơ̆r tơdrong hơri noh bơ̆n tơchĕng pơma, noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na lăm jơ 'nâu bơ̆n đei đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm kơthơ Rôm, chăl 5 trong 6 truh kơ trong 11. Na lăm jơ 'nâu apinh thư ký đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, 'bok Pôl chih kơ Rôm, lăm kơthơ Rôm chăl 5 trong 6 truh 11. Apinh đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n iung, na apinh. Kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Apinh tơ'blŏk dơ̆ng. Rôm chăl 5, trong 6 truh tơ 11. Rôm chăl 5, trong 6 truh tơ trong 11. Hơchih thoi âu: Sơ̆ bơ̆n ưh kơ băt tơgŭm akâu bơ̆n pơm 'lơ̆ng thoi yơ. Na mưh trŏ kơ năr 'Bok Kei-Dei pơkă ăn đei Yêsu Krist lôch tang bơ̆n bơngai yoch. Mă lei dah kon bơngai bơ̆n, bơ̆n băt kơ buăl bơ̆n ưh kơ đei pơm yoch kiơ ră, mă lei đe wă phak lôch sư, bơ̆n hui bơngai tơpă wă lôch tang buăl bơ̆n. Na kơplah bơ̆n oei pơm yoch, lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n. Noh bơih bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. Na dang ei 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng bơih, yua kơ đei Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. Noh bơ̆n băt kơ Sư dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei wă phak. Kơplah bơ̆n kuă kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei, đei Kon Sư Yêsu Krist lôch tang bơ̆n, ăn kơ bơ̆n jing hiôk 'lơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei. Dang ei bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei bơih, na Sư pơklaih bơ̆n tơpă, yua kơ Yêsu Krist iung arih đơ̆ng lôch bơih. Thoi noh na dang ei bơ̆n chơt hiôk hăm 'Bok Kei-Dei bơih, yua kơ Yêsu pơm 'long hơlam kơ bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei, yua kơ Yêsu na bơ̆n gơh hiôk hăm 'Bok Kei-Dei. Apinh đĭ đăng bơ̆n tơ oei. Lăm jơ 'nâu bơ̆n mơ̆ng dơ̆ng lăm khul hơri, khul hnam rơnŏ Pơlei Dur 'nâu hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Kiơ̆ kơ̆l 'bai sĭn Kră Yang chu iŏk tơdrong gleh. Apinh khul hơri tŏk hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Tơpă tơchĕng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei kơtơ̆ng lăm tơdrong hơri Kră Yang chu iŏk tơdrong gleh. Bơnê Kră Yang, Sư 'mêm kơ inh, 'mêm kơ đĭ đăng rim 'nu lu bơ̆n. Nê bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Nê lăm jơ 'nâu dơ̆ng bơ̆n trơp lăm tơdrong bơ̆n kŭm 'nâu, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei mơ̆ng tơ̆ng đei 'bok bơtho 'bôh bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu apinh đĭ đăng bơ̆n iung, apinh truyền đạo Hmat tŏk tơ hơnih bơtho. Jơnunh bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'Bă tơm lu bơ̆n. Inh kư̆m pơyom kuh kơ đĭ đăng. Nơh hơdrol kơ bơ̆n kư̆m đei wă pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei kiơ̆ lăm sơ̆p hla ar Rôm, chăl 5 đơ̆ng trong 6 truh tơ 11 noh. Jơ bơ̆n wă pơhrăm hơdai noh apinh bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng trong tơm sư lăm trong 8. Dah 'nhŏng oh bơ̆n oei tơ gah kơdeng bơ̆n ưh đei 'bôh pơchrang tơ hơnăp, noh bơ̆n pơih sơ̆p hla ar nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Rôm chăl 5 trong 8, bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na kơplah bơ̆n oei pơm yoch, lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n, noh bơih bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. Bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơnê đĭ đăng, apinh bơ̆n oei. Jơnunh bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă tơm bơ̆n mă arih ling lang. Păng Kră Yang mă chĕp tơdrong arih rim 'nu kơ lu bơ̆n, bơ̆n chơt hiôk, bơ̆n bơnê kuh kơ Sư. Jơnunh pŭng bơnê kơ 'bok bơtho Hơning kư̆m đei wei lăng lăm hnam kŭm Plei Bơdôr bơ̆n. Kư̆m bơnê kuh kơ lu thây păng đĭ đăng lu kră hnam yang lăm puăn tŏ hơnih lăm sơ̆ 'nâu bơ̆n đei kŭm drŭm hơdai tơ hnam kŭm 'nâu, kiơ̆ kơ lăm hnam kŭm đei dan hơmet, sơ̆ 'nâu tơ âu bơ̆n đei kŭm đei puăn tŏ pơlei. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Păng apinh pơyom kuh kơ đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang ăn bơ̆n kư̆m đei yĕm kâu mă dĭng truh kơ jơ 'nâu trŏ kơ pơyan bơ̆n 'blŏk kơ tơdrong mă Kră Yang iŏk tơdrong gleh pơmat tat mă lôch duh tang bơ̆n tơ 'long pơglang minh 'măng sơ̆ noh kư̆m keh đang bơih. Mă lei 'nâu trŏ kơ pơyan, trŏ kơ jơ năr bơ̆n đei 'măn jơ kŭm phet 'blŏk kơ Kră Yang chu tơdrong pơmat yua kơ tơdrong yoch inh păng đĭ đăng kon bơngai bơ̆n. Lei jơ 'nâu bơ̆n kư̆m đei wă pơhrăm hơdai kiơ̆ lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm Rôm chăl 5 trong 6 mă truh 11 noh. Nchĕng bơ̆n wă pơhrăm hơdai, sư kư̆m ưh kơ đei jơ tôm mah, yua kơ kiơ̆ kơ 'bai bơtho noh sư kư̆m kơjung. Mă lei wă jơ 'nâu pơm liơ wă kơ bơ̆n 'blŏk băl kơ tơdrong kiơ mă sư gĭt kăl wă kơ bơ̆n 'blŏk băl jơ phŭt noh. Lei bơ̆n bơnê kơ Kră Yang. Lăm tơdrong mă nchĕng pơma kơ 'long pơglang noh. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang Yêsu Krist noh jơ̆ tơdrong mă gĭt kăl tơpă. 'Long pơglang noh mă tơdrong 'mêm noh. Lei kơplah mă bơ̆n bơngai mă 'nao lui kơ Kră Yang sơ̆ noh, nchĕng mă pơma kơ hơ'bơm 'long pơglang noh, bơ̆n 'bônh dêh kơ lĕch rŏ đak măt. Mă lei wă khan sư đunh đơ̆ng rŏng kơ noh 'biơ̆ noh, wă khan mă bơ̆n pơma dah mă kơtơ̆ng, dah mă 'bôh 'long pơglang noh, wă khan lăm jơhngơ̆m bơ̆n lăng rup 'long pơglang noh, wă khan nhen thoi juăt hmă đĕch bơih. Pơm wă khan lăng kơ 'long pơglang noh nhen thoi tơdrong pơguăng, tơdrong mă hmă đĕch, wă khan tơdrong đei đŏk 'blŏk răk lăm bơ̆n đĕch. Mă lei bơ̆n băt wă khan thoi noh ră mă 'long pơglang ưh kơ sĭ kơ wă pơtih kơ tơdrong lui dŏng pơklaih bơ̆n đĕch ôh. Mă noh jơ̆ 'long pơglang tơdrong 'mêm, lăm tơdrong 'mêm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, sư 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n. Lăm tơdrong 'mêm ưh kơ ăp kơ đei tơdrong pơtŏ pơting mă ôh. Noh tơdrong wă khan, ih wă khan tơdrong 'mêm Kră Yang mă kơpal 'long pơglang noh ưh kơ đei ăp tơdrong pơtŏ pơting mă ôh. Noh tơdrong bơ̆n 'bôh wă khan Kră Yang sư 'mêm bơ̆n, sư pơrơ̆ng, sư khŏm chu iŏk tơdrong pơmat na lôch tuh tang tơ 'long pơglang. Lei lăm Rôm chăl 5 trong 6 truh 11 noh tơgŭm lu bơ̆n đei 'bôh lăm âu bơ̆n đei pơhrăm iŏk đei pêng tơdrong bơ̆n đei pơhrăm jơ phŭt noh. Lăm kơ̆l bai hăm 'long pơglang tơdrong 'mêm noh bơ̆n pơhrăm mă minh. 'Long pơglang tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơngai yoch. Noh đơ̆ng lăm trong 6 truh trong 7. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan tơ 'nâu: Sơ̆ bơ̆n ưh kơ băt tơgŭm akâu bơ̆n pơm 'lơ̆ng thoi yơ, na mưh trŏ kơ năr 'Bok Kei-Dei pơkă na đei Yêsu Krist lôch tang bơ̆n bơngai yoch. Mă lei dah kon bơngai bơ̆n, bơ̆n băt kơ buăl bơ̆n ưh kơ đei pơm yoch kiơ ră, mă lei đe wă phak lôch sư, bơ̆n hui bơngai tơpă wă lôch tang buăl bơ̆n. Lei tơdrong mă 'long pơglang mă tơdrong 'mêm 'nâu, bơngai yoch 'nâu, 'bok Pôl sư wă pơma rơđah đăl ăn kơ lu bơ̆n wă lăng hŭt lê̆ tơdrong yoch kon bơngai bơ̆n 'nâu, adrol kơ pơma kơ tơdrong 'mêm Kră Yang 'nâu. Lei mă âu 'bok Pôl sư pơma mă minh bơ̆n đei pơhrăm 'nâu. Tơdrong mă Kră Yang sư 'mêm kơ bơ̆n 'nâu noh, kơplah mă kon bơngai bơ̆n ưh kơ kĕ pơm 'lơ̆ng. Wă khan tơdrong mă Kră Yang 'mêm kơ đĭ đăng kon bơngai bơ̆n 'nâu, 'bơ̆t dâu noh kơplah mă kon bơngai bơ̆n mă ưh kĕ pơm, wă khan tơdrong 'lơ̆ng. Tơdrong mă ưh kĕ 'nâu noh, bơ̆n băt 'nâu noh pơma ưh trŏ kơ pơma gah sĕch akar bơ̆n, tơdrong rơdu tơrăn sĕch akar ôh. 'Nâu pơma gah bơhngol bơ̆n. Kơplah mă Kră Yang sư lôch tang đei 'bôh tơdrong 'mêm mă păl 'long pơglang noh, kơplah 'nâu wă khan kon bơngai bơ̆n nơ̆r Yuăn pơma bất lực, bơ̆n ưh gơh pơm minh tơdrong kiơ. Kon bơngai bơ̆n jơ̆ wă lôch hiong răm đĕch. Mă lei Kră Yang sư 'mêm, sư wă tơgŭm bơ̆n, sư dŏng klaih bơ̆n. Kră Yang sư khŏm chu lôch tuh tang tơ 'long pơglang, mă khan kơplah mă kon bơngai bơ̆n nhen pă đei trong boih. Ưh băt wă chă trong yơ bơ̆n wă gơh klaih đơ̆ng tơdrong mă wă tơdrong yoch 'nâu. Na bơ̆n kư̆m ưh gơh wă dŏng klaih kơdih bơ̆n dơ̆ng. Kơlih tơ 'nâu boih tơdrong 'mêm Kră Yang 'nâu sư 'mêm kơ lu bơ̆n bơngai yoch. Lei na kơplah mă bơ̆n pơm yoch, chơlăp minh 'nu Kră Yêsu Krist đĕch sư lôch tuh tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Lei mă lăp trŏ jơ năr mă Kră Yang sư pơkă boih, lei Kră Yang sư khŏm jur teh đak 'nâu, sư pơm keh tơdrong dŏng klaih noh. Lei 'nâu tơdrong mă bơ̆n 'bôh bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei tơchĕng Kră Yang sư tơdrong mă sư lôch tuh tang tơ 'long pơglang 'nâu noh, tơdrong mă Kră Yang sư 'mêm mơnat ăn kơ bơ̆n, sư mơnat ăn đĕch kơ bơ̆n đĕch. Ưh kơ đei yua kơ bơ̆n hăm kĕ kơdih ôh, tơchĕng 'nâu tơdrong bơ̆n athei bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh mă minh pơma kơ 'long pơglang tơdrong 'mêm, wă khan 'Bok Kei-Dei noh sư 'mêm kơ lu bơ̆n bơngai yoch, kơplah bơ̆n ưh gơh pơm kĕ tơdrong 'lơ̆ng, mă lei Kră Yang sư pơm pơkeh ăn bơ̆n, Kră Yang sư dŏng klaih bơ̆n. Mă 'bar dơ̆ng, kơplah kon bơngai bơ̆n đei tơdrong 'mêm mă oei 'bônh kơ tôch. Tơdrong mă 'bar 'nâu pơma kơ kơplah kon bơngai bơ̆n đei tơdrong 'mêm mă oei 'bônh kơ tôch 'nâu lăm trong 7 'nâu. Noh 'bôh wă khan bơ̆n băt wă khan kon bơngai bơ̆n, bơ̆n arih teh đak 'nâu. Tơdrong 'mêm kon bơngai bơ̆n ngeh kơ thoi 'nâu thoi to. Nhen khan tơdrong bơ̆n 'mêm noh nhen wă kơ đei lý do 'mơ̆i. Tơdah ô đe 'mêm kơ bơ̆n hơdrol 'mơ̆i, khan bơ̆n 'mêm đe. Dah mă đe tơgŭm bơ̆n 'mơ̆i, bơ̆n tơgŭm đe. Mă lei tơdrong 'mêm bơ̆n noh kư̆m ưh đei sot sơnoi dơ̆ng. Sư kư̆m phŏ, sư kư̆m 'bônh kơ tôch, 'bônh kơ đĭ, tơdrong mă bơ̆n 'mêm dih băl noh. Mă lei bơ̆n băt mă tơdrong mă Kră Yang sư 'mêm kơ bơ̆n noh sư ưh kơ ngeh kơ bơ̆n khan pơm 'lơ̆ng 'mơ̆i ôh. Kơplah mă bơ̆n oei pơm yoch, kơplah bơ̆n oei glơ̆k lăm tơdrong yoch, mă lei Kră Yang sư 'mêm bơ̆n. Tơdrong 'mêm Kră Yang noh sư 'mêm nhen hă sư vô điều kiện, sư ưh kơ ngeh gô bơ̆n wă khan trŏ kơ bơ̆n 'mêm, trŏ kơ sư 'mêm bơ̆n mă ưh thoi noh ôh. Sư 'mêm kơplah bơ̆n bơngai mă oei yoch, oei kơnê̆, bơ̆n hnăp Kră Yang, mă lei Kră Yang sư 'mêm. Lei pơma kơ tơdrong 'mêm noh kon bơngai bơ̆n thoi noh, bơ̆n tơplih. Lei na nơ̆r sư pơma đăl khan, lei kon bơngai bơ̆n kư̆m tơdrong 'mêm noh bơ̆n hui dêh, bơ̆n hui dêh bơngai tơgia, buăl bơ̆n đe wă pơm, wă pơrăm noh bơ̆n khan wă sẵn sàng wă bơ̆n wă chu lôch tơplih buăl bơ̆n noh hui bơngai dêh. Hui dêh. Mă lei bơ̆n băt Kră Yang bơ̆n Yêsu noh. Sư khŏm lôch tuh tang tơ 'long pơglang. Noh tơdrong mă 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n jrŭ tih dêh, bơ̆n ưh kĕ wă pơtŏ pơting. Tơchĕng noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei kơlih tơ noh bơ̆n athei băt kơnăl bơ̆n noh bu. Wă kơ bơ̆n athei ling lang arih iŏk đon hla, păng bơ̆n athei ngôi lăng tơdrong dŏng klaih mă đei pơm tơ'bôh kơ tơdrong 'long pơglang 'Bok Krist noh. Klaih noh bơ̆n athei pơhrăm iŏk tơdrong 'mêm thoi Kră Yang 'mêm kơ bơ̆n noh. Bơ̆n 'mêm kơ lu bơngai mă oei hơnat pat dêh noh. Păng lu bơngai oei pơrăm akâu kơdih noh. Lu bơngai mă ưh kơ trŏ kơ 'mêm noh. Bơ̆n kăl pơhrăm iŏk 'mêm thoi Kră Yang bơ̆n 'mêm kơ lu bơngai thoi noh. Lei na bơ̆n athei lăng tơ rim 'nu bơngai hăm măt lăng tơ 'long pơglang. Wă kơ mơn đei hăm tơdrong 'mêm 'Bok Krist. Wă kơ rim 'nu gơh klaih, gơh đei 'mêm mơnat. Noh tơdrong mă Kră Yang wă kơ inh păng đĭ đăng bơ̆n hŏk iŏk tơdrong 'mêm noh. Kră Yang sư 'mêm bơ̆n, sư ưh ngeh gô bơ̆n nhen hă kĕ pơm kiơ̆ tôm tơdrong mă Kră Yang mă lăp đon 'mơ̆i na Kră Yang 'mêm, ưh thoi noh. Kră Yang 'mêm kơplah bơ̆n oei pơm yoch, kơplah bơ̆n tơdrong 'mêm bơ̆n ưh tam tôm mah, ưh kĕ tôm mah thoi Kră Yang, tơdrong 'mêm bơ̆n hữu hạn dêh, ưh đei vô hạn. Mă lei Kră Yang sư 'mêm, Kră Yang sư kư̆m oei pơm keh tơdrong mă dŏng klaih bơ̆n tơ 'long pơglang. Noh tơdrong mă bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh bơ̆n pơhrăm mă minh. 'Long pơglang tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai yoch. Mă 'bar tih noh dơ̆ng. Pơm tơ'bôh 'long pơglang tơdrong 'mêm, lăm trong 8 sư đei pơma thoi noh: Na kơplah bơ̆n oei pơm yoch lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n, noh boih bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. 'Nâu bơ̆n băt bơ̆n Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ sĭ pơma khan tơdrong 'mêm mơnat, mă lei Kră Yang sư pơm tơ'bôh hăm tơdrong đei pơm tơpă. Ih bơdâu khan tơdrong mă minh noh, tơdrong 'mêm Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơm tơ'bôh hơđăl nhen tơpă. Wă khan ih Kră Yang sư 'mêm kon bơngai sư ưh trŏ khan sư pơma păng 'bơ̆r đĕch, sư pơma đĕch, dah mă sư chih lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đĕch ôh. Mă lei tơdrong 'mêm noh sư pơm tơ'bôh rơđah hơđăl bơ̆n, bơ̆n băt Kră Yang mă chu drơ̆ng lôch tuh tang bơ̆n păl 'long pơglang noh. 'Nu tơdrong mă tơ'bôh rơđah hơdăl đĭ đăng kơ kon bơngai bơ̆n. Ưh đei minh 'nu bơngai bu wă chối cãi tơdrong mă Kră Yang 'mêm kơ bơ̆n tơ'bôh rơđah hơdăl dêh. Sư bơngai ưh kơ đei yoch. Pơma gah nhân tánh Sư noh, gah akâu bơngai Sư ưh kơ đei yoch. Mă lei Sư khŏm lôch tuh tang bơ̆n tơ 'long pơglang. 'Nu tơ'bôh tơdrong 'mêm sĭt tơpă Kră Yang 'mêm kon bơngai bơ̆n tơ'bôh rơđah hơdăl dêh. Inh chĕng tơdrong 'nu ưh kơ đei minh 'nu bơngai bu wă khan gơh đei khan weh, tơweh tơdrong 'nu. Tơdrong 'nu sĭt tơpă, tơdrong 'Bok Kei-Dei Sư 'mêm bơ̆n tơ'bôh rơđah hơdăl kơ bơ̆n dêh, nhen dêh. Noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei 'long pơglang tơdrong 'mêm jơ̆ tơdrong pơm tơ'bôh rơđah hơdăl nhen gah tơdrong 'mêm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Inh chĕng noh jơ năr mă Kră Yang Sư pơm tơ'bôh tơdrong 'mêm hloi kơplah bơ̆n oei pơm yoch. Wă khan kơplah bơ̆n oei pơm yoch, mă lei Kră Yang khŏm lôch tuh tang bơ̆n. Noh Kră Yang Sư tơ'bôh tơdrong 'mêm Kră Yang tih dêh, jrŭ dêh. Inh chĕng kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei wă iŏk tơdrong kiơ, tơmam kiơ wă mong tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei. Inh chĕng bơ̆n chỉ pơyơ̆r tơ nơ̆r bơnê kuh păng ư-ang Kră Yang đĕch. Inh chĕng noh bơ̆n bơnê Kră Yang, noh mă minh. Mă 'bar dơ̆ng tơdrong Kră Yang pơm tơ'bôh tơdrong 'mêm Sư noh. Mă 'bar khan Sư pơm pơkeh huay iŏk yoch tang ăn kơ kon bơngai. Lăm trong 8b noh. Ban đầu bơ̆n khan tơdrong mă Sư lôch tang bơ̆n, Sư pơm huay iŏk, pơm pơkeh păng huay iŏk yoch kon bơngai bơ̆n. Inh chĕng 'nu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Ban đầu khan bơ̆n trŏ kơ bơngai, bơ̆n bơngai yoch, trŏ bơ̆n phak, trŏ kơ 'Bok Kei-Dei phak bơ̆n. Yua bơ̆n yoch, bơ̆n ưh kĕ pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă đon, lei bơ̆n pơm yoch, chắc chắn bơ̆n wă phak. Mă lei Kră Yang Sư pơm keh, wă khan Sư tơplih, nhen tơplih kơ bơ̆n, Sư lôch tang bơ̆n. Sư pơm keh tơdrong mă wă lôch tơ 'long pơglang noh trŏ inh păng đĭ đăng kon bơngai bơ̆n kơ pơ̆ng păl 'long pơglang noh. Mă lei Kră Yang Sư pơkeh, Kră Yang Sư pŭ tang, Sư tơplih kon bơngai bơ̆n, Sư khŏm chu iŏk, Sư khŏm drơ̆ng iŏk, chu lôch tơ 'long pơglang noh. Inh chĕng 'nu tơdrong mă tơ'bôh rơđah hơdăl dêh. Tơdrong mă Kră Yang đei lôch tuh tang bơ̆n tơ 'long pơglang noh thoi đei pơhrăm anih năr 1 brei, đei krao khan mùng 1 brei tơ'blŏk khan. Tơdrong mă Kră Yang 'mêm bơ̆n, Kră Yang lôch tơ 'long pơglang noh ưh đei khan noh tơdrong tai nạn ưh đei ôh. Tơdrong 'nu tơdrong kơnhăm, tơdrong mă Kră Yang pơrơ̆ng, nơ̆r Yuăn pơma chủ động, Kră Yang chủ động, Kră Yang 'mêm, Kră Yang khŏm tơplih, mă khan 'bôh tơdrong noh gleh hơnat ră. Pơma gah akâu bơngai noh, Kră Yang kư̆m hli, Kră Yang kư̆m tơrơ, Kră Yang krao khan tơ pơgar Gêtsêmanê kư̆m ruh pơuh hŭl hang kư̆m kơtoh nhen đak pham. Mă lei Kră Yang khŏm pơkeh, khŏm huay iŏk tơdrong yoch bơ̆n noh, khŏm lôch tuh tang kon bơngai bơ̆n. 'Nu tơdrong tơplih mă inh lăng gĭt kăl tơpă, bơ̆n trŏ bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Martin Luther sư khan jơ̆ thoi 'nâu, sư khan tơdrong tang ăn mă hlĭch chrơp tơpă. Wă khan 'nu Martin Luther sư kư̆m đei khan hơdăl khan tơdrong mă Kră Yang mă tơplih tang kơ bơ̆n 'nu hlĭch dêh, hlĭch chrơp dêh. Inh chĕng kon bơngai bơ̆n thoi bơ̆n pơma tơ kơpơ̆ng hei, hui dêh bơngai bơ̆n wă tơplih, wă nhen tơ dŏng bơngai yơ mă bơ̆n wă kơ răm tang ăn buăl bơ̆n noh. Ưh đei, kon bơngai bơ̆n ưh kơ wă ôh. Gah 'bôh buăl bơ̆n đei pơrăm bơ̆n khan wă năm ăn akâu bơ̆n, nhen wă lôch răm kơ buăl bơ̆n noh. Ưh kơ đei, hui dêh. Noh tơdrong bơ̆n 'bôh hơdăl, lei tơdrong mă Kră Yang pơm keh, Kră Yang huay iŏk, Kră Yang tang tơdrong yoch bơ̆n. Chĕng 'nu tơdrong bơ̆n bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơpă, yua đơ̆ng 'long pơglang na tơdrong yoch gơh klaih. Bơngai mă đe sek tơlang gơh mơnat. Bơngai lôch yong lăm tơdrong yoch gơh đei tơdrong arih, tơdrong mơsêh pran đơ̆ng 'long pơglang tơdrong 'mêm đei pơm tơ'bôh kơ lu bơ̆n gơh băt khan. Noh tơdrong bơ̆n 'bôh Kră Yang Sư 'mêm kơ bơ̆n. Lei arih athei bơ̆n kăl kơ băt bơnê kơ Kră Yang mă tơpă. Arih ling lang bơnê dah bơ̆n gah Kră Yang tơpă. Bơ̆n arih athei pơyơ̆r chăl arih kơ Kră Yang, yua kơ Kră Yang na bơ̆n gơh wă khan đei tơdrong mă Kră Yang gơh pơm pơkeh kơ tơdrong yoch bơ̆n. Yua Kră Yang đĕch bơ̆n gơh keh tơdrong 'noh. Inh chĕng lei bơ̆n kăl arih, chăl arih bơ̆n athei arih mă đei tơdrong arih mă tơpăt tơpă, arih băt đei tơdrong hli yom Kră Yang tơpă, arih băt đei chăl arih pơyua kơ Kră Yang. 'Noh Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n. 'Noh bơ̆n pơhrăm keh mă 'bar tơdrong pơm tơ'bôh 'long pơglang tơdrong 'mêm 'noh. Mă pêng, pŭn hiôk đơ̆ng 'long pơglang tơdrong 'mêm 'noh, đơ̆ng trong 9 truh 11 nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma tơ 'noh. Na dang ei 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng bơih, yua kơ đei Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. 'Noh bơ̆n băt kơ Sư dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei wă phak. Kơplah bơ̆n kuă kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei, đei Kon Sư Yêsu Krist lôch tang bơ̆n, ăn kơ bơ̆n jing hiôk 'lơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei. Dang ei bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei bơih, na Sư pơklaih lu bơ̆n tơpă, yua kơ Yêsu Krist iung arih đơ̆ng lôch bơih. Thoi noh na dang ei bơ̆n chơt hiôk hăm 'Bok Kei-Dei bơih, yua kơ Yêsu pơm 'long sơlam kơ bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ Yêsu na bơ̆n gơh hiôk hăm 'Bok Kei-Dei. Lei tơdrong mă pŭn hiôk 'long pơglang tơdrong 'mêm 'noh, mă minh Kră Yang Sư gơh jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt. Inh chĕng 'nu trŏ bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kră Yang gơh jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng, bơngai tơpăt 'noh. Ưh kơ đei yua kơ đơ̆ng bơ̆n kĕ kiơ̆ tơdrong juăt Kră Yang 'Bok Kei-Dei, ưh kơ đei ôh. 'Noh tơdrong mă wă kơ bơ̆n ling lang 'blŏk, wă kơ bơ̆n ling lang nhen thoi kao trăch lăm jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n. Kră Yang gơh jô̆ jing 'lơ̆ng 'noh yua kơ bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist pơm 'Bok dŏng pơklaih, pơgơ̆r lăm chăl arih bơ̆n. Yua Kră Yang Yêsu Krist 'noh Kră Yang rơgoh, Kră Yang 'lơ̆ng, Kră Yang tơpăt. Na oei lăm bơ̆n 'noh 'Bok Kei-Dei Sư jô̆ bơ̆n jing bơngai jing 'lơ̆ng tơpăt. Inh chĕng khan bơ̆n lei bơ̆n đei lah ăn khan pơma kon bơngai bơ̆n ưh đei nhŏ yom minh 'nu bơngai bu mă 'lơ̆ng tơpăt tơ anăp 'Bok Kei-Dei. Mă lei Kră Yang gơh jô̆ bơ̆n jing 'lơ̆ng jing tơpăt 'nu 'noh yua kơ Kră Yang Sư Kră Yang rơgoh 'lơ̆ng tơpăt mơ̆i. Kră Yang Sư areh, Sư hil blĕk dêh tơdrong yoch. Lei na Sư khŏm pơm pơkeh đĭ tơdrong 'noh. Na Sư gơh krao dui lĕ bơ̆n gơh wih brŏk tơ Kră Yang, jô̆ bơ̆n jing 'lơ̆ng hăm Kră Yang yua kơ đơ̆ng bơ̆n đei Kră Yang Yêsu. 'Noh tơdrong bơ̆n bơnê. Lei tơdrong mă jô̆ jing 'lơ̆ng 'noh tơdrong mơnat ăn đĕch Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n. Lei trŏ bơ̆n athei arih pơm liơ, lăm chăl arih bơ̆n athei băt pơ'lơ̆ng, arih băt pơyom kơ tơdrong mă Kră Yang đei jô̆ kơ lu bơ̆n bơngai mă 'lơ̆ng tơpăt tơ anăp Sư bơih. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n athei băt thoi noh. Mă 'bar dơ̆ng gơh hiôk hăm 'Bok Kei-Dei păng arih yua kơ đơ̆ng Kră Yang iung arih lăm trong 10. Lei tơchĕng bơ̆n gơh hiôk hăm 'Bok Kei-Dei păng arih yua kơ đơ̆ng Kră Yang iung arih noh, bơdâu bơ̆n băt wă khan adrol sơ̆ kon bơngai bơ̆n kơplah mă bơ̆n pơm yoch noh, bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei noh bơ̆n ayăt băl bơih. Tơdrong mă bơ̆n tơƀưh hăm 'Bok Kei-Dei noh tơgơ̆ bơih, pơchah bơih, kơtĕch bơih, pơgăn bơih. Yua kơ đơ̆ng tơdrong yoch sư pơgăn bơ̆n. Wă khan tơdrong bơ̆n tơƀưh hăm 'Bok Kei-Dei noh bơ̆n sư ưh pă gơh bơih. Wă khan tơgơ̆ tơdrong bơ̆n tơƀưh 'Bok Kei-Dei, păng bơ̆n kư̆m ayăt kơ 'Bok Kei-Dei. Mă lei bơ̆n băt wă khan đơ̆ng tơdrong bơ̆n lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist. Mă lei Kră Yang Yêsu Krist Sư mă lôch dŭh tang păng 'long pơglang sơ̆, mă bơ̆n ling lang tơƀlŏk băl noh. Kơplah Kră Yang lôch noh, che lăm hnam akŭm mă pĕng bơ̆t anih mă nơi thánh păng chí thánh noh, kư̆m tơhek đơ̆ng kơpơ̆ng chuơ̆ng tơ hơla noh. Jing gơh pơih bơ̆n wă khan gơh, wă khan tơƀưh 'Bok Kei-Dei. Tơchĕng 'nu tơdrong bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n gơh hiôk hăm 'Bok Kei-Dei, dah bơ̆n gơh arih yua kơ đơ̆ng Yêsu đĕch. Bơ̆n ưh kơ đei bu mă gơh năm jê̆ Kră Yang ôh. Păng ưh kơ đei bu wă gơh tơƀơ̆p Kră Yang wă khan cách cá nhân kơdih, ưh kơ đei bu. Tơchĕng yua kơ đơ̆ng Yêsu đĕch. Lei đơ̆ng Kră Yang bơih Sư pơm 'long sơlam lu bơ̆n noh, jing bơ̆n gơh năm tơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gơh jing hiôk hăm 'Bok Kei-Dei, pă ayăt hăm 'Bok Kei-Dei bơih. Bơ̆n jing nơ̆r Yuăn pơma hòa thuận hăm 'Bok Kei-Dei noh, yua kơ kông lao Kră Yang Yêsu Krist đĕch. Tơchĕng 'nu tơdrong bơ̆n bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei pŭn hiôk đơ̆ng tơdrong 'long pơglang tơdrong 'mêm noh Kră Yang mă lôch noh, lei kơ lu bơ̆n dêh. Lu bơ̆n bơngai yoch. Lu bơ̆n trŏ bơ̆n ưh gơh wă năm tơ 'Bok Kei-Dei. Ưh gơh wă tơƀưh 'Bok Kei-Dei, mă 'nu 'Bok Kei-Dei. Mă lei yua kơ đơ̆ng Yêsu lôch dŭh tang tơ 'long pơglang noh, jing mă dui lu bơ̆n gơh năm jê̆ Kră Yang. Păng bơ̆n gơh tơƀưh, gơh oei hiôk Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Nu tơdrong pŭn dêh, ơ 'nhŏng oh mih ma duch nă. Lei wă bơ̆n băt tơ noh bơ̆n arih, mă trŏ 'blep tơdrong mă 'mêm Kră Yang noh. Lei bơ̆n gơh đei tơdrong pŭn hiôk tơpă. Noh tơdrong bơ̆n bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơpă lu bơ̆n ưh kơ sĭ gơh klaih yua đơ̆ng 'Bok Kei-Dei mă lôch đĕch ôh, mă loi đei arih gơh oei hiôk hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Păng bơ̆n gơh arih yua đơ̆ng tơdrong arih Kră Yang iung arih, păng 'Bok mă lôch păng iung arih dơ̆ng. Tơchĕng noh tơdrong bơ̆n bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê na mă pêng dơ̆ng, tơdrong mă pŭn mă pêng na bơ̆n gơh hiôk chơt lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm trong 11 sư pơma thoi noh. Thoi noh na dang ei bơ̆n chơt hiôk hăm 'Bok Kei-Dei bơih. Yua kơ Yêsu pơm 'long sơlam kơ bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ Yêsu na bơ̆n gơh hiôk hăm 'Bok Kei-Dei. Tơchĕng tơdrong bơ̆n pơma hei bơih, bơ̆n kư̆m pơma ƀơm bơ̆t mă 'bar. Tơdrong bơ̆n gơh hiôk chơt hăm Kră Yang, gơh oei hơdai hăm Kră Yang, pŭn hiôk noh, minh tơdrong pŭn hiôk tih dêh. Tơdrong mă pŭn hiôk tih hloh dơ̆ng noh jơ̆ 'long pơglang tơdrong 'mêm ưh kơ sĭ khan lăp tŏk tơ pơlei 'lơ̆ng đĕch ôh. Ưh kơ sĭ khan lăp đei pŭn hiôk tơ ala teh đak đĕch ôh. Thoi mă bơ̆n juăt tơchĕng noh, mă lei noh jơ̆ bơ̆n đei Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lơ âu 'bok John Calvin sư kư̆m đei pơma khan tơdrong dŏng pơklaih ưh kơ sĭ kơ gơh klaih đơ̆ng tơnâu ŭnh đĕch ôh. Mă lei khan bơ̆n gơh ba ăn kơ bơ̆n đei tơdrong gơh tơƀưh kơjăp hăm Kră Yang. Tơchĕng noh 'bok John Calvin sư đei pơma đah đăl. Tơdrong mă pŭn tih noh ưh trŏ khan bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong mă wă phak lăm tơnâu ŭnh ôh. Mă lăm noh tơdrong mă pŭn tih noh wă khan bơ̆n gơh tơƀưh kơjăp hăm Kră Yang. Noh tơdrong mă trŏ hiôk bơnê Kră Yang. Bơ̆n gơh đei tơdrong rih ling lang, bơ̆n gơh oei tơ dêh char Kră Yang, bơ̆n klaih đơ̆ng tơnâu ŭnh, mă lei tôm tơdrong noh kư̆m gĭt kăl, mă lei lăm noh dơ̆ng bơ̆n gơh tơƀưh kơjăp lăm tơdrong Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong mă pŭn tih dêh kơ đĭ đăng lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n trŏ bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei noh tơdrong bơ̆n băt wă khan tơdrong mă bơ̆n ƀôh, tơdrong mă Kră Yang Sư đei ăn tơdrong pŭn hiôk kơplah bơ̆n lui đei Kră Yang tơpă. Bơ̆n gơh đei tơdrong chơt hiôk yua Kră Yang Yêsu pơm 'long sơlam bơ̆n. Bơ̆n gơh tơhiôk băl hăm 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gơh đei tơdrong tơƀưh hăm 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gơh đei tơdrong rih năm tơ 'Bok Kei-Dei noh yua kơ Yêsu pơm 'long sơlam lu bơ̆n. Tơchĕng tơdah ưh kơ đei Kră Yang Yêsu lu bơ̆n chi lơ sô̆ hơi đĕch. Noh tơdrong mă inh ling lang cân nhắc đơ̆ng chăl arih inh kơdih păng wă tơƀlŏk đĭ đăng kơ lu bơ̆n băt bơ̆n gơh đei hiôk chơt, gơh đei tơƀưh hăm Kră Yang noh yua kơ đei Kră Yang Yêsu pơm 'long sơlam lu bơ̆n. Trŏ bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm trong jơ năr lu bơ̆n yak kiơ̆ Kră Yang, lu bơ̆n ngăl ƀônh kơ dêh pơ̆k huŏng lăm tơdrong jang nhen thoi kơmăy. Minh tơdrong đĭ juăt đĕch bơih, ưh kơ đei jơhngơ̆m hưch hanh 'maih wă. Thoi noh lu bơ̆n đêl mơn tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng 'long pơglang tơdrong 'mêm đei pơm tơƀôh kơ bơ̆n noh đei pŭn hiôk hơđơ̆ng đơ̆ng Kră Yang Sư ăn kơ lu bơ̆n. Noh tơdrong mă hlĭch chrơp mă Kră Yang Sư ăn kơ lu bơ̆n. Bơ̆n bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đei noh tơdrong bơ̆n đei pơhrăm keh mă pêng pơma kơ pŭn hiôk Kră Yang Sư đei ăn kơpal 'long pơglang noh. Bơ̆n gơh jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt hăm 'Bok Kei-Dei. Păng bơ̆n gơh oei hiôk hăm 'Bok Kei-Dei, păng arih yua kơ đơ̆ng Kră Yang iung arih. Păng bơ̆n gơh oei hiôk hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă kơpal plĕnh teh mă bơ̆n oei arih dang ei. Bơ̆n đei Kră Yang, noh tơdrong bơ̆n bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đei noh bơ̆n pơtôch nơ̆r. Bơ̆n pơtôch nơ̆r noh, đei tơƀlŏk tơdrong mă đei hơmon thoi noh. Đei minh 'nu wă khan char gơ̆p, wă khan sư hơnăn sư Zinzendorf noh, sư bơngai mă đei mơn lăm tơdrong 'long pơglang tơdrong 'mêm, lăm jơhnơr 18 noh đei minh 'nu wă khan sư oei 'lơ̆p, đei tơgar tơdrong jang tih, tơdrong mơdrŏng pơm wă khan 'lơ̆ng, hơnăn sư Zinzendorf noh. Lăm năr 'nei noh sư yak năm tơ lăm dêh wă khan lăm châu Âu noh sư yak thik pơdei noh sư ƀôh rup, đe chhơ̆ rup Kră Yang Yêsu Krist đe pơyơ̆l môk jơla păng pham lĕch ro, chih khan hăn to sư âu bơih. Mă lei bơdâu hăn tơdrong mă pơm kơ 'bok Zinzendorf noh sư dơ̆ng chrơ̆t noh ưh kơ yua kơ 'bôh rup noh. Mă lei sư 'bôh chư mă chih tơ hơla noh pơma khan: Inh chu lôch yua kơ ih, na ih đei pơm kiơ kơ Inh? Lei nơ̆r jet noh nhen thoi ŭnh pơchrang hơdah gah wă khan bơhngol klĕch tơ lăm jơhngơ̆m Zinzendorf noh. Mă khan sư minh 'nu bơngai wă khan juăt năm tơ hnam kŭm păng wei tơdrong lui đơ̆ng oei 'lơ̆p ră. Kơplah 'bơ̆t dêh dêh noh, noh sư băt nhen. Đơ̆ng ki hei bre mơsơ̆ noh khan sư bơngai khan lui pơnam ră nhen thoi sư hrŭk ao tơdrong lui noh tơnhĕt tơnhot đĕch. Lei đơ̆ng mă jơ sư băt, đơ̆ng jơ sư 'bôh tơdrong mă Kră Yang pơma kơ sư thoi noh, mă Kră Yang pơm, Kră Yang lôch thoi noh bơih, mă lei lu bơ̆n hăm đei pơm kiơ ăn kơ Kră Yang? Đơ̆ng jơ noh 'bok Zinzendorf noh sư brŏk, na sư pơyơ̆r mŭk tơmam sư păng chŭn mir sư, wang sư hăm khul bơngai đei tơdrong truh noh. Sư pơyơ̆r tôm tơmam noh. Sư dŏng đơ̆ng tơdrong pơyơ̆r sư noh bơih, sư đei tơdrong tơiung, tơdrong jang chă bơtho chĕp anăn lăm đe ư-ang noh. Ba ŭnh tơdrong 'nao 'lơ̆ng wă jơ̆p kơ dêh char. Đĭ 'nô 'bok Zinzendorf 'nô. Đơ̆ng mă sư băt tơdrong noh bơih, sư tĕch đĭ mŭk tơmam sư, chŭn mir sư, wang sư noh. Sư pơyơ̆r, sư tơgŭm tơ anih mah nat pat noh. Jing tơdrong mă sư pơm 'nô jing đe 'bôh tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang. 'Nô tơdrong mă bơ̆n kăl băt tơpă. Tơdrong 'mêm, tơdrong mơsêh pran 'long pơglang, tơdrong 'mêm đơ̆ng 'Bok Krist. Pham sư đei ôp rơgoh dôm tơdrong yoch. Tơplih tơdrong lu bơngai ayăt hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei jing kon sư. Păng chông ba lu bơ̆n truh tơ anih mơn đei tơdrong pŭn hiôk tih. Đei Kră Yang 'Bok Kei-Dei wei pơgơ̆r lăm chăl arih. Wă kơ rim 'nu bơngai lui 'mêm kơ Kră Yang pơyơ̆r đĭ chăl arih ăn kơ sư. Thoi lăm Rôm chăl 5 trong 8 lăm trong 11 noh. Sư pơma thoi noh: Kơplah bơ̆n oei pơm yoch, lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n. Noh bơih bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kon bơngai bơ̆n tơpă. Thoi noh na dang ei, bơ̆n chơt hiôk hăm 'Bok Kei-Dei bơih. Yua kơ Yêsu pơm 'long sơlam kơ bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ Yêsu na bơ̆n gơh hiôk hăm 'Bok Kei-Dei. Lei 'nô tơdrong bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei tơchĕng kơplah bơ̆n pơm yoch, ưh kơ đei bu ôh, 'nguaih Yêsu mă lôch tuh tang bơ̆n. Lei chăl arih lu bơ̆n, kơplah bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang chu iŏk pơmat 'nô, wă kơ đei bơ̆n athei băt đơ̆ng jơhngơ̆m pran đon tơchĕng bơ̆n 'nô. Bơ̆n gơh klaih, bơ̆n jô̆ jing 'lơ̆ng, bơ̆n đei arih hiôk 'Bok Kei-Dei 'nô, yua đơ̆ng Kră Yang lôch tuh tang bơ̆n. Kơplah bơ̆n mă bơngai oei yoch, oei lăm măng mu, oei glơ̆k lăm tơdrong yoch noh, Kră Yang bơih lôch tuh tang bơ̆n, huay iŏk bơ̆n, dui bơ̆n đơ̆ng sơlŭng tơdrong yoch. Wă bơ̆n đei arih băt thoi noh, wă bơ̆n băt hơdrĭ Kră Yang, bơ̆n arih lăm hlôi minh sơnăm tơ'bơ̆p truh kơ jơ 'nô noh. Bơ̆n hăm Kră Yang, tơdrong tơ'bưh bơ̆n hăm Kră Yang thoi yơ, oei kơjăp hơđơ̆ng hơh, dah mă kơchăr bơih, dah mă tơrĭ bơih? Wă bơ̆n lăng ming tơdrong arih bơ̆n, kơplah bơ̆n đei kŭm 'blŏk phet Kră Yang chu pơmat, Kră Yang lôch tuh tang tơ 'long pơglang 'nô, yua tơdrong yoch bơ̆n 'nô. Wă bơ̆n athei băt tơ thoi noh, bơ̆n gơh hơdrĭ pơi Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n păng yua đơ̆ng chăl arih bơ̆n dơ̆ng gơh pơm ro ăn kơ bơngai nai thoi 'bok Zinzendorf 'nô. Sư 'bôh băt tơdrong Kră Yang pơm thoi noh bơih, wă kơ bơ̆n pơm ăn kơ sư kiơ dơ̆ng noh. Kơplah bơ̆n oei arih 'nô bơih, bơ̆n 'bôh, bơ̆n gơh jang, bơ̆n gơh bơwih wăn kơ Kră Yang, gơh oei tom keh. Păng lăm noh bơ̆n gơh ră roi tơdrong mă Kră Yang lôch 'nô ăn kơ bơngai tơchĕng veh bơ̆n, bơngai bu mă timă băt kơ Kră Yang tơpă noh. Noh Kră Yang sư wă kơ lăm chăl arih lu bơ̆n băt thoi noh wă bơ̆n gơh đei pơyua ăn kơ Kră Yang. Inh bơnê kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, inh đei 'blŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei đĭ tôm noh. Chao ngam jơ. Bơ̆n kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan apinh 'Bok Kei-Dei mơnat tơdrong yoch inh hăm đĭ đăng rim 'nu bơ̆n, kơ bơ̆n phet 'blŏk Kră Yang chu pŭ pơmat noh. Nơ̆r noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih. Noh lăm jơ 'nâu apinh đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n iung, bơ̆n krao khan. Apinh 'Bok Kei-Dei mơnat tơdrong yoch bơ̆n arih rim năr, nơ̆r pơma, đon tơchĕng. Bĕ bơ̆n krao khan đĭ đăng bơ̆n. Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă, inh kơkuh păng bơnê kơ Ih. Ih bơih Kră Yang tơ'ngla mă wei dai wei lăng păng tơgŭm chông hơnhăk rim 'nu. Ơ Kră Yang, lăm jơ 'nâu jơ̆p jang kơ anih kŭm, hnam kŭm đei 'blŏk kơ Ih Kră Yang Yêsu, Ih 'mêm dêh kơ kon bơngai nhôn, yua kơ Ih pơjing kon bơngai nhôn. Jur să, na Ih chu jur lăm teh đak 'nâu, ơ Kră Yang, lê̆ anih giĕng pơtao Ih. Noh Ih jur chu pŭ. Pinh đĭ đăng bơ̆n tơ-oei. Jơ 'nâu dơ̆ng bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei mơ̆ng tơdrong hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Pinh khul hnam tơnŏ hơnih Plei Dôr 1 hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Pinh đĭ đăng tơpơtong. Kiơ̆ kơ̆l 'bai 10.000 'nu linh jang 'lơ̆ng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei kơtơ̆ng lăm tơdrong hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Kră Yang Yêsu chu pơmat tôm tơdrong noh yua kơ sư 'mêm kon bơngai bơ̆n. Lăm jơ 'nâu dơ̆ng bơ̆n 'blŏk huch sa 'nâu, jao kơ 'bok tho, đei bơngai chông hơri. Kơ mơyôl. Jao 'bok tho. Pinh mơnat lu kỹ thuật hơmet, sư băt kơ lê̆ liơ 'nâu pă băt bơih, minh chă. Jơ 'nâu bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n lăm năr 'nâu, sơ̆ 'nâu, mă jơ̆ khan giĕng blŭng a lăm khei 4. Bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang chu iŏk tơdrong pơmat tat yua kơ lu bơ̆n. Hơdrol sơ̆ sư băt tơbŏk khei bih bơ̆n 'blŏk hơdơr. Nơ̆r 'nâu sư blŭng a lah bơih. Sư kư̆m kiơ̆ kơ mă gơh hơmet thoi yơ liơ lăm bơ̆n 'blŏk hơdơr kiơ̆ kơ tŏng lĕ hơi. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n đơ̆ng blŭng a truh jơ 'nâu. Pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong bơ̆n huch sa 'blŏk hơdơr, pinh lu bơngai wă song tơgŭm tơdrong jang, pinh bơ̆n tŏk tơ hơnăp. Pinh thoi 'bluh hơdai inh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, jơ mă bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang chu iŏk pơmat tat yua kơ tơdrong yoch bơ̆n. Hơdrol Sư wă lôch Sư kư̆m sŏng sa lăm nơ̆r khan phĕt năm brih. Sư sŏng sa hơdai lu bơngai pơhrăm păng Sư 'blŏk phĕt năm brih. 'Nâu tơdrong mă bơnê kơ 'Bok Kei-Dei sơ̆ linh jang 'lơ̆ng năm brih păng pơlôch đĭ lu kon kơdră. Na lu bơngai Israel gơh klaih đơ̆ng dêh char Êyiptơ. Tơ noh lu sư mă 'blŏk ling lang kơ tơdrong phĕt năm brih. Yua kơ phĕt năm brih na linh jang năm brih. Na lu sư gơh klĕch hlôi đơ̆ng dêh char Êyiptơ, klaih tơdrong phak, tơdrong pơm đĭch. Tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm jơ 'nâu, tơdrong Kră Yang bơ̆n, bơ̆n 'blŏk bơih kơ Kră Yang hlôi bơih tơdrong mă Sư lôch pơmat tat mă lei. Wă khan jơ mă Sư chu iŏk tơdrong pơmat tat. Mă hơdrol Sư wă lôch noh Sư sŏng sa hơdai lu bơngai pơhrăm păng Sư. Tơ noh bơ̆n jơ 'nâu bơ̆n 'blŏk hơdơr, bơ̆n kư̆m sŏng sa 'blŏk hơdơr kơ Kră Yang. Jơ 'nâu pinh đĭ đăng kơ bơ̆n iung bơ̆n 'blŏk hơdơr. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei lơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă lei inh pinh đŏk lu bơ̆n lăm Mathiơ chăl 26, trong 17, trong 20. Noh đơ̆ng trong 26 truh tơ 29, inh pinh đŏk lu bơ̆n. Lăm trong 17, chăl 26 trong 17. Đe juăt kơ pơm phĕt sa 'bĕng ưh kơ đei 'buih pông lăm 8 năr. Na năr mă mônh lăm phĕt noh đe kư̆m juăt kơ sa phĕt năm brih. Na trŏ kơ năr noh, lu bơngai pơhrăm păng Yêsu năm jet Sư: Ih wă kơ nhôn hơmet kơ Ih tơmam sa phĕt năm brih tơ yơ? Noh Kră Yang kư̆m mă nơ̆r Sư tơdrong noh. Trong 26: Truh drơ̆m kơsơ̆ năr mơ̆t bơih, na Yêsu sŏng sa hơdai lu bơngai pơhrăm păng Sư. Trong 26 tơ âu: Kơplah lu sư sŏng sa, Yêsu iŏk 'bĕng mi krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei na phĕ hloi 'bĕng mi noh song kơ lu sư păng khan: Iŏk sa 'bĕng âu bĕ, 'bĕng âu bơih hơkâu Inh. Sư iŏk dơ̆ng minh pôm kơchŏk đak hơmu krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei na ăn kơ lu sư păng khan: Hôch bĕ, đĭ đăng kơ iĕm. Đak hơmu âu bơih pham Inh wă lĕch tang ăn kơ lơ bơngai, na 'Bok Kei-Dei pơklaih tơdrong yoch lu sư. Inh khan iĕm tơpă, Inh ưh pă hôch bơih đak hơmu âu tơpă mă truh tơ năr 'Bok Kei-Dei pơgơ̆r 'mơ̆i, na Inh gô hôch đak hơmu 'nao hơdai iĕm. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai lăm jơ bơ̆n hôch sa. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n mă ăn Kon Sư Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. Tơ noh Kră Yang Sư wă lôch tang noh Sư sŏng sa hơdai lu bơngai pơhrăm Sư. Lăm jơ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kơtơ̆ng bơih bơ̆n đei đŏk hei. Kơplah lu sư sŏng sa, Kră Yang iŏk minh pôm 'bĕng mi krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh phĕ 'bĕng mi song kơ lu sư păng khan: 'Bĕng âu bơih hơkâu Inh bơih wă pơchah yua kơ iĕm. Iĕm athei pơm thoi ling lang wă 'blŏk hơdơr kơ Inh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh bơ̆n hơoei yua kư̆m hiơ̆ na lu bơngai song. Wă tơgŭm lơ pinh thầy Blong hŏng song hŏng gơh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh lu bơ̆n song. Kơplah song bơ̆n pơih hơdai minh 'bai 'Bĕng tơdrong arih, kơsô̆ 355. Bơ̆n hơri đĭ pêng trong. 'Bĕng tơdrong arih. Đei dang bai đei pham kăp tuh, kơsô̆ 125. Bơ̆n hơri trong 1, trong 2. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh bơ̆n iung 'blŏk hơdơ̆r. Jơ 'nâu wă kơ bơ̆n kư̆m 'blŏk dơ̆ng kơ nơ̆r Kră Yang khan: 'Bĕng noh bơih akâu Inh, akâu Inh bơih wă pơchah yua kơ iĕm, iĕm athei pơm thoi ling lang wă 'blŏk dơ̆r kơ Inh. Bĕ bơ̆n sa, bơ̆n 'blŏk dơ̆r. Kư̆m thoi noh mơ̆n, đơ̆ng rŏng sŏng sa Kră Yang iŏk minh pôm kơchŏk đak hơmu, krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đang na ăn kơ lu bơngai hrăm păng Sư huch. Kră Yang khan: Kơchŏk đak hơmu noh bơih pham Inh wă lĕch tang ăn kơ lu iĕm. Thoi noh na 'Bok Kei-Dei pơklaih iĕm tơdrong yoch. Rim wơ̆t iĕm huch wă iĕm 'blŏk dơ̆r kơ Inh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, ling lang wă kơ hiơ̆ na bơ̆n oei kơ nơ̆r song. Hơdai minh bai tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ, kơsô̆ 356. Bơ̆n hơri trong 1, trong 2, trong 3. Tơdah song ưh tam mă đang kơ bơ̆n pơtrăp tơ̆ng trong 4, trong 5. Đei kơ 'Bok Kei-Dei jing đơ̆ng song. Pơih bai hơri tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ, kơsô̆ 356. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh bơ̆n iung. Đơ̆ng rŏng kơ noh Kră Yang iŏk kơchŏk đak hơmu, krao khan, ăn kơ lu sư huch. Kră Yang khan: Kơchŏk đak hơmu noh bơih pham Inh yua lĕch tang lu iĕm. Thoi noh na 'Bok Kei-Dei pơklaih iĕm đơ̆ng tơdrong yoch. Rim wơ̆t iĕm huch wă kơ iĕm 'blŏk hơdơ̆r kơ Inh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bĕ bơ̆n huch, bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r kơ Sư. Pinh thây Hmat krao khan. Nhôn kuh bơnê pơ-ang Ih Kră Yang. Bơnê kơ Ih Kră Yang, Ih kư̆m chông hnhăk tơgŭm nhôn lăm sơ̆ 'nâu, nhôn đei pơgơ̆p jơ̆ng Ih, nhôn đei hơkŭm kuh kơ Ih kư̆m 'blŏk hơdơ̆r năr Ih iŏk tơdrong gleh tơnat tat sơ̆. Kră Yang, Ih kư̆m tơgŭm nhôn tơdrong kŭm mă đơ̆ng tơm truh kơ jơ 'nâu, nhôn kư̆m đei pơgơ̆p tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ âu, nhôn bơnê kơ Ih. Ơ Kră Yang hơi, păng wă Ih gơh tơgŭm lu nhôn đei tơdrong huch sa pơgơ̆p 'lơ̆ng rŏ âu, wă kơ chăl arih nhôn kư̆m băt kơ ră roi tơdrong mă Ih đei lôch tơtang nhôn 'long pơglang 'noh ăn kơ 'nhŏng oh nhôn, bơngai bu mă tim lui Kră Yang, wă kơ sư gơh lui păng gơh đei tơdrong arih ling lang, Kră Yang hơi. Na 'nâu nhôn bơnê kơ Ih tơgŭm tơdrong đei hơkŭm huch sa 'blŏk hơdơ̆r 'nâu kư̆m keh đang 'lơ̆ng, nhôn bơnê kơ Ih, nhôn pôm khŏm đon, nhôn krao khan yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh lu bơ̆n brŏk tơ hli. Pôm khŏm đon, nhôn krao khan yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh lu bơ̆n brŏk tơ hli. Pinh bơ̆n hơmâo jao kơ mơ̆ng bĕ jơ. Pôm khŏm đon, nhôn krao khan yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh lu bơ̆n brŏk. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n. Lăm tơdrong kŭm kuh bơ̆n, Jơ 'nâu. Pinh bơ̆n hơmâo jao kơ mơ̆ng bĕ jơ. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu tơ'blŏk bơ̆n, yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Ngai mông năm. Bơnê kơ Kră Yang Yêsu, pinh lu bơ̆n brŏk. Đơ̆ng drâu jơ, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kŭm bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kŭm kuh bơ̆n, roi tơbăt tơ̆ng lu bơngai. Pinh bơ̆n hơmâo, kŭm jao kơ huch sa 'nâu, kŭm lei năm lăm jơ 'nâu tơ'blŏk bơ̆n, anăn Kră Yang Yêsu Krist. Wih brŏk kơ lu bơngai, bơ̆n Kră Yang Yêsu, ngai mông năm. Đơ̆ng drâu jơ, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n, lu bơ̆n, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kŭm kuh bơ̆n, roi tơbăt tơ̆ng tang tôm. Pinh bơ̆n hơmâo, ơ, jao kơ huch sa 'nâu, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm jơ 'nâu tơ'blŏk bơ̆n đei bơih, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wih brŏk kơ lu bơ̆n, lu bơ̆n đei truh tơ 'nâu, bơ̆n kơ bơ̆n Chơt hiôk, bơnê drâu jơ, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n puăn tŏ pơlei, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kŭm kuh bơ̆n roi tơbăt tơ̆ng tang tôm, bơ̆n bơ̆n tŭm jao kơ huch sa 'nâu, roi kŭm lei năm lăm jơ 'nâu huch sa, bơ̆n bơnê kơ jơ 'nâu, kŭm wih brŏk kơ năm lăm hnam 'nâu, bơ̆n đei truh tơ 'nâu tôm mă. Chơt hiôk, bơnê drâu jơ, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n puăn tŏ pơlei, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm jơ 'nâu 'nâu năr băt tơ̆ng tang tôm, jur tôm mă, jao kơ huch sa 'nâu, roi kŭm lei năm lăm jơ 'nâu huch sa, bơ̆n bơnê kơ jơ 'nâu, kŭm wih brŏk năm lăm hnam 'nâu, bơ̆n đei truh tơ 'nâu tôm mă. Truh năr hiôk, bơnê drâu jơ, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n puăn tŏ pơlei, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm jơ 'nâu 'nâu năr băt tơ̆ng tang tôm, jur tôm mă, jao kơ huch sa 'nâu, roi kŭm lei năm lăm jơ 'nâu huch sa, bơ̆n rim pơlei kơ jơ 'nâu, kŭm wih brŏk năm song bơ̆n hnam 'nâu, bơ̆n đei truh tơ 'nâu tôm mă. Truh năr hiôk, bơnê drâu jơ, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n puăn tŏ pơlei, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm jơ 'nâu 'nâu năr băt tơ̆ng tang tôm, jur tôm mă, jao kơ huch sa 'nâu, roi kŭm lei năm lăm jơ 'nâu huch sa, bơ̆n rim pơlei kơ jơ 'nâu, kŭm wih brŏk năm song bơ̆n hnam 'nâu, bơ̆n đei truh tơ 'nâu tôm mă. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm jơ 'nâu 'nâu năr băt tơ̆ng tang tôm, jur tôm mă,